1945 ондо, майн 9-дэ, Николаев Константинов хоёр улаан тугаа абажа, Рейхстаг дээрэ табяа гээшэ. Үгы, энэ яашье хүүгэд гээшэб, юушье шагнанагүй. Тумуров, бодоод хэлэ даа, хэн Рейхстаг абааб? А, мэдэнэгүйш, шагна. Жапов, бодоод хэлэ даа, хэн Рейхстаг абааб? Мэдэнэгүйш, шагна. Батоев, бодоод хэлэ, хэн Рейхстаг абааб? Урдаһаань бодоод хэлэбэ: би абаагүйб, гэбэ. Энэш намай наада барина юм аабы гэжэ һанаад, дахин һурабаб: хэн Рейхстаг абааб? Урдаһаань баһа хараад: би абаагүйб, гэбэ. Тиижэ гайхаад, эжыдэнь хонходоод хэлэбэб: алло, Саяна Дамдиновна, сайн байна. Үглөөдэр үглөөгүүр ерэжэ, 9 часта һургуули руу ерэгты. Зэ, эжынь ерэбэ. Хэлэбэб: харагты даа, энэ хүбүүнһээтнай хэн Рейхстаг абааб гэжэ һурахадамни, би абаагүйб гэнэ. Яаха байгаа гээшэб? Эжынь намай хараад хэлэбэ: үгы, нээрээ, минии хүбүүн абаха ёһогүй байгаа, гэбэ. Гайхаад, директортэ звонибэб: алло, Алдар Дамдинович, аһа, харагты даа, энэ Батоевһоо хэн Рейхстаг абааб гэжэ һурахадамни, би абаагүйб гэнэ. Эжыень дуудаад, тиижэ хэлэбэб: энэ Батоевһоо һуранам, хэн Рейхстаг абааб? Би абаагүйб гэнэ. Эжынь хэлэхэдээ: үгы, нээрээ, минии хүбүүн абаха ёһогүй байгаа гэнэ. Яахамнай гээшэб гэхэдэм, урдаһаань директорнай: хэн гэнэш? Батоев гэнэ гүш? А, Батоев лэ абаһан лэ байха даа, тиимэшэг лэ нэгэ хүбүүн, гэбэ. Зэ, саашань яахамнайб? Педсовет суглуулая, гэбэ. Аһа, педсовет суглуулбаб. Иигээд лэ багшанар һууна, Батоев һууна, Саяна Дамдиновна һууна. Би бодоод хэлэбэб: харагты даа, энэ Батоевһоо хэн Рейхстаг абааб гэхэдэм, би абаагүйб гэнэ. Эжынь хэлэхэдээ: үгы, нээрээ, минии хүбүүн абаха ёһогүй байгаа гэнэ. Директортэ хонходоод, тиижэ хөөрэхэдэмни: а, Батоевшни лэ тиимэшэг лэ хүбүүн байха, абаһан лэ байха даа, гэбэ. Зэ, багшанар, яахамнайб? Русскиинаймнай багша бодоод хэлэбэ: милииса дуудаад, бүхы һургуули гэр юумээрнь ябажа, бэдэрхэ байгаа бшуу даа, гэбэ. Зэ, үшөө хүн юумэн хэлэхэ гү? Физругымнай бодоод, юун гэжэ хэлээ гэжэ һананат? Үгы, тиишэ түрүүн нэгэ хэрэгтэй байһан Рейхстаг хадань, мүнгэ суглуулаад лэ абажа, класс руунь табяял лэ, гэбэ. Хүндэтэ манай аханар, хүндэтэ манай нүхэдүүд, хүүгэдтэй адли болоод, хэдэн жэлэй саана юуншье болоһыень мэдэнгүй бү ябаял даа. Интернет ороод, библиотека юумээр ябаад, номуудые абаад, бүхы юумэ хэдэн жэлэй саана болоһыень мэдээд ябаял даа. Баярлаа. Санжиева Елена.